ଲିଙ୍ଗରାଜ କ୍ରିଏସନରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜ୍ଞାମାନେ, ନିଜର କମେଡି ଜରିଆରେ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା ତଥା ସାରା ଓଡ଼ିଶାରେ ବିଖ୍ୟାତ ହେଇଛନ୍ କମେଡିଆନ ଯୋଗେଶ ଜୋଜୋ। ସେ ଜାନୁଆରୀ ମାସର 10 ତାରିଖ 1993 ମସିହାରେ ସମ୍ବଲପୁର ଜିଲ୍ଲାର ରସିଆପାଲି ଗାଁ ଥିନ୍ ଜନମ ହେଇଛନ୍। ତାଙ୍କର ଜୀବନୀ ତ ଆପଣମାନେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ମାଧ୍ୟମରେ ଦେଖିଥିଲେ, ହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଜିର ଭିଡିଓରେ ତାଙ୍କର ଇନକମ୍ ବାବଦରେ ଜଣେଇଦେମା। ସେ ମାସକ କେତେ ଟଙ୍କା ରୋଜଗାର କରସନ୍ ଆଉ ସେ ଗୁଟେ ଆଲବମରେ ରୋଲ କଲେ କେତେ ଟଙ୍କା ନେସନ୍, ଡିଟେଲ୍ସ ଭାବେ ଆମେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜଣେଇଦେମା। ଭିଡିଓକେ ମୂଲ କରବାର ଆଗରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଛିଟିଆ ଅନୁରୋଧ ଯେ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବେ ଆଉ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକେ ବି ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବେ, ଯାହାର ଦ୍ୱାରା କି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏନ୍ତା ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡିଓମାନେ ଦେଖବାର ଲାଗି ସୁଯୋଗ ମିଲବା। ଆଜ୍ଞାମାନେ, ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପ ଥିନ୍ କାମ କରି କରି ନିଜର କ୍ୟାରିୟରକେ ଗଢ଼ିଥିବାର କମେଡିଆନ ଯୋଗେଶ ଜୋଜୋ ଆଜି ଓଡ଼ିଶା ସାରା ଫେମସ୍ ହେଇଛନ୍ ଆଉ ନିଜର କମେଡି ଦ୍ୱାରା ସାରା ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଲୋକଙ୍କର ମନ ଭିତରେ ଘର କରି ପାରିଛନ୍। ତାଙ୍କର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲଟେ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ଜୋଜୋ J5 ପ୍ରଡକ୍ସନ ବଲିକରି, ଆଉ ଗୁଟେ ଚ୍ୟାନେଲ ଅଛେ ଯୋଗେଶ ଜୋଜୋ ଅଫିସିଆଲ ବଲିକରି। ସେ ଦୁହି ଚ୍ୟାନେଲରେ କାମ କରସନ୍ ଆଉ ଦୁହିଥିରେ ଭିଡିଓମାନେ ଅପଲୋଡ କରସନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ତାଙ୍କର କମେଡି ଭିଡିଓମାନେ ମିଲିୟନ ଉପରେ ଭ୍ୟୁଜ୍ ଯାଏସି। ତାଙ୍କର ମେନ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଜୋଜୋ J5 ପ୍ରଡକ୍ସନରେ ମାସିକ ପ୍ରାୟ 70 ଲକ୍ଷରୁ ବି ଅଧିକ ଭ୍ୟୁଜ୍ ଯାଏସି। ସେ ହିସାବେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖମା, ସେ ଚ୍ୟାନେଲରେ ସେ 50,000ରୁ 70,000 ଟଙ୍କା ତକ୍ ଇନକମ୍ କରିଦେସନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ ଚ୍ୟାନେଲ ଅଛେ ତାଙ୍କର ଯୋଗେଶ ଜୋଜୋ ଅଫିସିଆଲ ବଲିକରି, ସେ ଚ୍ୟାନେଲରେ 10,000ରୁ 20,000 ଟଙ୍କା ତକ୍ କମାସନ୍। ଆଉ ସେ ଗୁଟେ ଆଲବମରେ ରୋଲ କଲେ ପ୍ରାୟ 5000ରୁ 10,000 ଟଙ୍କା ତକ୍ ନେସନ୍। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସେ ଭିନ୍ ଭିନ୍ ଷ୍ଟେଜ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆଉ ସ୍ପନ୍ସର ଭିଡିଓମାନଙ୍କୁ ବି ପଇସା କମାସନ୍। ସେ ହିସାବେ ଯଦି ଆମେ ଟୋଟାଲ କାଲକୁଲେସନ କରମା, ସେ ମାସକ ପ୍ରାୟ 80,000ରୁ ଲାଖେ ଟଙ୍କା ଉପରେ କମାସନ୍। ତ ଆଜିର ଭିଡିଓରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯୋଗେଶ ଜୋଜୋଙ୍କର ଇନକମ୍ ବାବଦରେ କିଛି ଜଣା ଅଜଣା କଥା ଜଣେଇଦେଲୁଁ। ଯଦି ଭିଡିଓଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା, ଆପଣମାନେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବେ, ପାଖେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନକେ ଦବେଇ ଦେବେ, ଯାହାର ଦ୍ୱାରା କି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏନ୍ତା ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡିଓମାନେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ସୁଯୋଗ ମିଲବା। ଜୟ ହିନ୍ଦ, ଜୟ ଭାରତ।